जम्मो संगवारी मन ला हमर मोर धरोहर यूट्यूब चैनल डाहर ले हरेली तिहार के पहली बधाई। नीम के डारी, बांस के गेड़ी, रसगुल्ला, भजिया और गुरहा चीला। हल नांगर अउ गैंती के पूजा, दइहान में पशुधन के सुरता। आप सब ला छत्तीसगढ़ के पहली तिहार हरेली के गाड़ा गाड़ा बधाई। जय छत्तीसगढ़ महतारी। आप मन बर एक ठन कविता डालत हों, जेमे छत्तीसगढ़ के सुग्घर हरेली तिहार के सुरता आथे अउ मजा आथे तिहार के। लइका सियान जुरमिल के खुशी मनाओ, हरेली हे आज। अब आही राखी, तीजा, पोरा अउ जम्मो तिहार, होगे आगाज। हमर खेती बर देवता सरीख नांगर, गैंती, हंसिया, इंखर पूजा पाठ करबो, चढ़ाबो चीला रोटी के ताज। नीम के डारा ले पहटिया करथे घर के सिंगार, लोहार बाबू खीला बनावत हे मुहाटी के साज। तो संगवारी हो, देखत हो, जैसे कि आप मन ह, हरेली तिहार के तैयारी चलत हे वीडियो में, तो गैंती, रापा, कुदारी, नांगर सब ला तैयार करे जाथे, धोए जाथे। एकर मन बर चढ़ाए बर चीला ल बनाए जाथे घरोघी घरेलू में, और नुनहा गुरहा चीला दोनों ल बनाथे। लइका मन ह गेड़ी के तिहार, गेड़ी बनवा के, गेड़ी खपा के नरवा ढोरगा में चलथे, और ये सबो साज सज्जा ला तैयार करके रापा, कुदारी हे, गैंती हे, एकर मन के पूजा करे जाथे। छत्तीसगढ़ी में कहे जाथे कि एमे ए दिन कांदा भी दे जाथे रउत मन के डाहर ले, जो ह खरखा डाहर में मिलथे। सबो खेती किसानी होए के बाद किसान मन ह सबो औजार हे जो खेती किसानी के, ओकर मन के सम्मान करे बर, ओला संजो के रखे बर एकर पूजा पाठ करे जाथे। चूंकि हमर खेती किसानी ही हमर पूजा हरे, हमर काम हरे, तो हमर काम में जो औजार हमर मदद करे, वही हमर भगवान हे। अउ वही भगवान ला हमन पूजथन, ए दिन चीला के रोटी चघाथन, अउ पिसान के ओमन ला छीटा देथन, फूल पतरा चघाथन, पूजा पाठ करथन, घर में आनंद मंगल करथन। और इही हरेली तिहार ले छत्तीसगढ़ी तिहार मन चालू हो जाथे। तीजा, पोरा हे, गणेश पक्ष हे, सबो तिहार इही हरेली से शुरुआत होथे। चारों डहन प्रकृति ले देखथन तो हरियर हरियर बाग बगीचा और हरियर हवे हमर खेती किसानी। अइसने हरियर रहाय भगवान, अइसने रहाय हरियर हमर धरती मैया ह। अइसे उम्मीद से, अइसे अपेक्षा रख के भगवान के पूजा अर्चना करथन। लइका मन बर तिहार ये हरे कि ये दिन गेड़ी खपाथे, गेड़ी चलाथे। नदिया नरवा पूरा रथे, गांव में कीचड़ रथे, ये सब चीज मन ल सोचबे तो फिर लगथे कि गेड़ी ला सुरक्षित रखे बर लइका मन बर एला खपाए जाथे। साथ साथ तीजा मन के आगाज होथे, सगा सोदर के आना जाना बढ़ जाथे। किसान मन के तिहार हरे बरसात के दिन ह, और बरसाती के दिन में सबसे ज्यादा बिजी रथे, सब काम ला खेती किसानी करथे। निंदई हे, कोड़ई हे, नांगर, बइला, बखर, सब चीज करे जाथे किसान के द्वारा। तो एक सुग्घर तिहार, साथ साथ प्रकृति से जुड़ाव, अउ हमर पहटिया, जेला रउत हमन कथन, रउत मन भी आज के दिन घरो घर आके आशीष देथे अउ लीम के डारा ल खोंचथे। लीम के डारा के भी औषधि महत्वपूर्ण हे, जेकर वायु ल शुद्ध करे देथे और घर में जो कीटाणु हे, गंदगी हे, ओला दूर करे जाथे। आज के दिन गोबर के छींटा मार के लीपे जाथे जमीन ला, वही जगह में पूजा पाठ करे जाथे सबो किसानी औजार मन ला। तो खेत खार से लेके घर कुरिया, सगा सोदर, सबो डहन हरेली के तिहार में हरियर हरियर सबो दिखथे। आप सब मन ला एक बार चैनल के माध्यम से फिर से हरेली के गाड़ा गाड़ा बधाई मैं देवत हौं। और ये वीडियो जो हरे हमरे घर के हरे, मोर बाबू हरे पूजा करत हे ते हर। हरेली के तिहार हमन इसने मनाथन। पहली तो नांगर बखर चले, अब तो ट्रैक्टरे में हो जाथे सबो काम ह, तो गैंतीच कुदारी एकरे मन के ज्यादा पूजा करथन। नांगर ह छुटी गे हे, टंगा हे एक जगह। तो हरेली तिहार के गाड़ा गाड़ा आप मन ला बधाई हे। और हरियर हरियर बखरी भी दिखथे, साग सब्जी बोआ हे, सबो चीज हरियाली के साथ आप मन ला एक बार फिर से पुनः धन्यवाद देना चाहत हौं चैनल में। और यही चीला रोटी ल चघाए के बाद किसान मन ह पूजा करथे, खाथे पीथे वही ला। ये खेत देख सकत हो, हरियर हरियर बाग बगीचा हे पूरा तरीके से। हे भगवान, हमर धरती ला इसने हरियर करके रखबे और हमू मन ला हरियारबे, ताकि हमर घर धन संपदा भरपूर रहे। यही छत्तीसगढ़ निवासी मन के महत्वपूर्ण तिहार हरेली के एक बार फिर से पुनः आप मन ला गाड़ा गाड़ा बधाई और हार्दिक शुभकामनाएं। चैनल में इसने बने रहो संगवारी हो। कैसे लगिस वीडियो, हमन ला कमेंट करके जरूर बताओ और बिल्कुल जुड़े रहो चैनल से, मया दुलार देते रहो। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।